Abai, abai, phaisang. Njaba. Khe nai. Hei. Jing gila sini khlai langkha. Dei, bidi jama kho. Hai, bede jama kho. Te ole la khlai langkha. Karau jama lari hima nangma da. Sorry, dus. Ang bo baoya. Ani phung ile khlai nang baoda. Yao. Bole thikhala, sgang ha, nadi sainthiyaba. Jing bo mithiya. Nisi khrip masi khe jase. Duha ani bahandao. Bisli dukhu mainang nisi tharmaidu. Dinin seng, jini lugu jamkha. Hang, eran seng. Khimjali. Khimjali. Khimjali ajang. Khimjali ajang, derga khru. Ajang. Ajang. Ajang, ninglam jakha. Ajang. Ajang. Ninglam jakha. Ajang. Hai, ninglam jalanglaha, ajang. Sonali. Hai, Sonali. Bra thangba? Om, phaidu. Amai, masi grao thisang. Jing noh ni phrang ili gajain ha nadini ibu mondir ha puja khlaimane phaire? Sonali, jini kone se mondir sita. Dering, dakhna ang khe bahamjik naiphaimane. Accha? Niya khala jukhu jaoma du? Kisa la serious jasang. Ang malaoya. Gibi jang se thiba. Hai. Hamba grao sita bula. Ning khe naiphaima. Ar duha naiphaiya khala, bakhali naiphaima kho? Danang ra phaikhade, saosibo phainang niya. Ning khali mlaoba Dering. Ning tharmaidu, ang dini nadi baobaiba. Nadi khe baoba? Ang ade thuni grao khe baohaba. Bedehe olila jalangkha. Subung ni bathain khe nai. Braha khujaoma slaiba. Silama se nangkha. Nini ade nadi khusi danglangkha, gajai jakha angbo mithidu. Ani adi bo hamba khusi danglangyakha. Sereba khe khunju kho danglaihi, sereba ni khlaihi thanglakha. Thikhabo saosi jakhaning, khrip bo jaman niya da. Ning bo miya jang goron dada nai, sainsila, mapha ni grao khebo khana dada nai. And you never know, ning bo bo miya khe hamjao laphure. Ar thikhabo ang baodu, ning sere khe hamjaodu, bojang se jukhu jaoma nangre. Om, ning gibi grao khe ning thikha. Khnakha Dering ma? Dering la bra dong? Nuya lo? Dukan ha thangma thihi thangba. Hello sir. Phone khlai dlo. Janali ni bupha bo, ebo khusi khe apply khlaiba. Khna sir. Maithai phrong ang ning maiba se. Daglai bo ang ning maima nangma se. Ani man sonman ni graothai dong. Please, ning kisa buji. Bukhela ang nadi thinang. Nadi? Ning ma sikhlai phiya? De, ang bo nainang. Bede bo khusi khe maidu. Jakha, jakha. Uli jama nangya. Dering. Naiha sang ibu dress mojang du na mojang ya? Ang bo miya jang nadi sainlaima? Ang duha nadi thiphuma. Jadu, jadu. Jadu ang sainlai belai sainlai lana. Kabo ning ang khe yaona da thidu. Jadu, jadu. Ang yaona phai khrip sainthinang. Bye. Phaikha, om, dei. Sophailaikha. Hai, noha, hamlai nang. O, phaikha agim. O, phai, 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 phai. Duha se sophai buba go. O. Thai raokha dongkha na? Agim, jingla go, manangha grao jang grao sainlai balai ning, sainlai phling mane phaiba. Nisila bedehe baodu? Ha, agimi, jing manangha grao jang grao sainlai khamu. Buma bupha jang bo sainlai khamu. Thikhabo, thaisilai, bisi giyaba jana likhe. Bukhe thaisilai singnang thihi jing bumayaba bupha la. Bukhe thiladu. Jadu. Janali, sala bosang eraha. Ibo ni an bisik Janali. Phai, Janali ama, ani rugong haning khampha phai. Ani rugong haning kham. O agim, nini bisik khe jing bahamjik hamjaoladu. Agim, bola hamjaoba, hamjaoyaba khela mede thinang. Jing raolini sikla. Daoba jang ning girikho, songba jang ning girikho. Thikhabo mede khlaima. Khuriya sik dongbani, khuriya tha dongbani. Phanthao phang joyai khala, morsai phang joyai khala, gaisaima nangdu thidada. Hamba beleng, hamba brai sibrai, amang gama di jodi. Basain rikhala, basain bohor mainang thibo agimi. An bisik de kho, dangba jiba ringyakho, daoba luba ringyakho. Thongba khuba ringyakho, basao dei ba laiban se dei laba. Nisi sibring lama nangma go. Daoba loban graothai hala, din hanan ansarao khela beden thidaoma. Usi se dang lama ji lama thi. Ode de jin yaoha glai kha de jing ringba lailai sibring laila nangdao. Ansa khela jing la hamjaokha. Thikhala bosi nisi hamjaoya jaya khala, bosi ansarao gini kisa thanglai latheng ulei baoba. Somo khe hamjaoya jama agmi, Janali ama, Johaya khe khimling ha hemeri the sang. Om dei. Nadin srap phaiya ba? Gabang jonthai rikha ang khe. Are, amaya bai thu khe baija thangba jonba? Thikhala nadi thikha Johaya la? Johaya. Musibo khamao haphrang phiya ha. Gabang ning boring se. Nadi gaja singkha. Nini hobby nadi? Nadi khlaiba hamjaodu? Thikhabo nadi? Thikhabo ning ning thibala. Ning sere khe hamjaodu, bujang ning jukhu jao thihi. Janali? Ha? Ang khnadu thisang. I love you. Dering, ning nadi hem laowa kho. Ning ang hem laowa baowa nalai bo? Ning baore khali jing lugu sining ansa niphrang lahi duha sosibo. Khrip jadi grao khe sainlaiba. Nokhorabo sainthiya. Jing gini lugu thihi. Khali nini amai sining mithiba. Jing gini lugu thihi. Ang duha elei jajaodu. Ang ning khe ansa niphrang hamjaodu. Ar dini ning khe Johaya jang baosi nuhi naiphiyakha. I mean, ang baophiya ning gibin jang jukhu jaohi thanglama khe. Janali, mithima nangjaodu, ning ang khe hamjaodu na hamjaoya? Dering, ning gibir jakha. Gibir jakha. Bobo nini khlaihi. Thikhabo, please, ani question ni answer ri. Ang de khaha baolaba. Ar singdao nang niyakha thihi. Thikhabo, angbo ning khe hamjaodu. Bobo ansa niphrang. Ning saojang la bedeni khusi dangso phunangkho. Basa naga japhaikha. Bahamjik mukhang numane bubli japhaikha. Bahamjik sama hinang. Nadi thinangdu. Basa naga se jalabathi. Laisi phuriban jamyakho. Bahamjik sama hinang thikhabo. Om. Dukhula jaladu thikho. Ko ri subabo lingbi. Hai lingyama. Koya. Nadini call khlaiba kho duha? Kha. Bike gajam khe maibu langba kho ningla. Ade ni gajam bike. Ha, braha maiba? Noha? Ang solai nang. Hai, nangya, nangya, nangya. Ning belai du. Om. Hai, nangya, nangya, nangya. Khaila sa. Uff. Ning gado. Ga. Hamsi solai do. Jadu.